Kunjamasipktasa jilatas kullakas, arunt'aniwipxama aksatpacha. Jumanakatakiwa llaki yatt'ayäwi utjaraki. Khitinakasa uñt'apxarakta jilata nasqhisti. Khuchiwaxra, anusak'a, warmirara, jupasti wali uñt'ata. Jupaw niyasa aka uraqitxa jan mayampitakipiniwa sarawayxaraki. Jupasti warmimpiwa irpasitayna, khaysa pata lugaranakaru. Qullu pataru jupasti alcohol thatiri saratayna. Wiyaqha warminakampiw saratayna. Jupasti warminiskiw niyasa. Ukatxa jupanakax alcohol thatxatawapxatayna, ikhawpxarakitayna, laxras laq'arar ukhamaw jupanakax jaqusitayna, ukasti tiwlanakaw sipintawxarakitayna. Kunuks llakisa jilatas kullakas, amayapasti ichhasti aka qullu patana uñjt'ataskaraki, janipiniwa khitis kuns amt'asinkarakiti, inaxay sinti warmiraräxchina. Kamachkaraksnax, ukhamachixay vidax, ukhamasti arumantisti, jawst'atapxtawa, jak'a familia, jaya familia, purt'anipxapxsma, kuna panqaranakampisa, jan ukax ayniptacha, phuqt'asiwxapxarakismawa. Jupasti, kapasakirakiwa, kundinarus kutt'anirakispa, arumax samp ch'ukipxiriktma, janiw walikarakispati. Arumantix purt'anipxam. Uka jilaruwa jach jaqt'asiwxañäni. Jupasti ch'akakiwa uñjasxaraki. Janiwa phuqataxiti. P'iqikiw itnuqataski. Kunux llakisa. Ukhamasti arumantiwa allint'asiwxarakiñäni. Isk'axrapxar tixi jaqisitunaka. Kunkhuch'usanaka.